Mii dash akawe omaa dabwaa-maajitaayang da-ni-dazhindamaan a'aw Anishinaabe gaa-ina'oonwewizid, akawe go omaa niwii-ni-waawiindamaage. Ishke mii go ekidoyaan, eni-dazhindamaan sa i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang anishinaabewiyang, ingiw manidoog gigii-ina'oonigonaanig i'iw akeyaa da-ni-izhi-bimaadiziyang. Ishke dash i'iw gaawiin niin indibendanziin i'iw minik gekendamaan gaa-gikinoo'amaagooyaan. A'aw Anishinaabe odibendaan. Mii dash i'iw wenji-dazhindamaan omaa da-ni-gikendang a'aw Anishinaabe. Ishke nawaj igo nigotaan gaye da-ni-wanichigaadeg i'iw minik imaa gekendamaan. Gaawiin igo nigikendanziin aaniin minik gekendamowaad gidanishinaabeminaanig noongom eyaajig. Ishke gaawiin gegoo daa-inaabadasinoon zazaagitooyaan, ani-maajiidooyaan dash imaa azhigwa gegoo eni-izhiwebiziyaan. Ishke dash mii i'iw wenji-wii-ni-dazhindamaan sa wii-gikinoo'amawag a'aw Anishinaabe i'iw akeyaa anooj gaa-izhi-miinigoowiziyang o'ow sa da-ni-izhichigeyang ani-asemaakeyang, anooj inakamigizid a'aw Anishinaabe. Weweni dash i'iw da-ni-gikendamowaad i'iw oniigaaniimiwaang a'aw Anishinaabe. Ishke dash gaye omaa eni-dazhindamaan anooj igo gaa-miinigoowizid a'aw Anishinaabe, mii go gaye imaa ge-ondiniged a'aw gidanishinaabeminaan da-ni-gikendang i'iw gidinwewininaan, iniw ikidowinan imaa eni-aabajichigaadeg anooj inakamigizid a'aw Anishinaabe. Naa go gaye gigikendaamin nebowa a'aw gidanishinaabeminaan ogii-wanitoon, gaawiin ogikendanziin i'iw akeyaa gaa-izhi-ina'oonwewiziyang anishinaabewiyang. Ishke dash omaa eni-dazhindamaan, mii imaa ge-ondinigewaad sa imaa da-ni-gikinoo'amawindwaa i'iw Anishinaabe gaa-miinigoowizid da-ni-izhichiged. Mii go gaye imaa da-ni-aabajichigaadeg i'iw. Ishke anokiitawind a'aw Anishinaabe, anooj o'ow sa ishkoniganing, naa go anooj imaa sa ayaamagak imaa ondiniged da-ni-naadamaagoowizid, da-ni-naadamawind a'aw Anishinaabe. Ishke niin enendamaan, ishke wii-o-anokiiyaan ingoji bakaan, ani-wii-o-anokiitawag a'aw Anishinaabe, or bemaadizid bakaan ezhitwaad, mii imaa booch da-ni-ayaangwaamitooyaan weweni da-ni-gikendamaan gaa-izhi-miinigoowiziwaad ingiw waa-o-anokiitawagig, waa-o-naadamawagig. Ishke dash mii i'iw nebowa omaa enokiitawaajig iniw Anishinaaben gaawiin ogikendanziinaawaa gaa-izhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe akeyaa ge-ni-inaadizid, ge-ni-ayaangwaamitood. Mii imaa ani-wanishkwe'aawaad iniw Anishinaaben. Ishke dash omaa odaa-wii-gikenimaawaan weweni iniw Anishinaaben da-manaaji'aawaad, weweni da-doodawaawaad, da-ni-naadamawaawaad. Naa go gaye imaa eni-dazhindamaan anooj i'iw sa ani-asemaaked a'aw Anishinaabe, mii imaa da-ayaamagak, gaawiin da-wanichigaadesinoon. Mii imaa ge-apa'iwed a'aw Anishinaabe wii-gagwe-gikendang i'iw sa akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang o'ow sa ani-izhichigeyang ani-asemaakeyang. Naa-go gaye mii imaa ge-ondinigepan gaye a'aw sa a'aw Anishinaabe naadamaagoowizid imaa biinjina weweni da-ni-gikendang i'iw gaa-izhi-ina'oonwewiziyang da-ni-ayaangwaamitood da-ni-bimiwidood dash i'iw oniigaaniiming. Ishke dash gaye omaa ani-dazhindamaan mewinzha waasa iwidi ishkweyaang onjiimagad. Ishke ingiw gaa-gikinoo'amawijig gaawiin gii-zhaaganaashiimosiiwag nebowa. Naa-go gaye mii i'iw akeyaa sa gaa-izhi-bimiwidoowaad i'iw bimaadiziwaad i'iw akeyaa a'aw Anishinaabe wawiinge anishinaabewid i'iw akeyaa gaa-izhi-miinigoowizid. Ishke mii i'iw mamakeweyaan. Mii iwidi wenjikaamagak, gaawiin bijiinag ningii-ozhitoosiin gegoo omaa ani-dazhindamaan. Mii i'iw eni-dazhindamaan a'aw Anishinaabe gaa-ni-izhichiged a'aw ishkweyaang. Ishke aanind a'aw bemaadizid noongom mii-go imaa wii-ni-michi-giizhitood gegoo ani-izhichiged, gaawiin dash wiin o'ow eni-dazhindamaan. Mii imaa wenjikaamagak iniw gidanishinaabeminaan. Ishke dash o'ow geget apiitendaagwadoon onow sa omaa ani-dazhindamaan i'iw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang, mii iwidi ingiw manidoog gaa-onjikaamagak. Ishke dash a'aw wii-ni-aabajitood awiya i'iw omaa ani-dazhinjigaadeg, weweni odaa-wii-kagwejitoon endoodang da-ni-asemaakandang, maazhaa gaye niin nindaa-bi-miinig iniw asemaan, maazhaa gaye a'aw niwiiji-anokiimaagan a'aw Ombishkebines. Booch weweni da-doodamowaad i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang. Asemaa da-achigaazod weweni giishpin ayaasiwaang dabwaa-aabajitood awiya i'iw. Mii i'iw imaa ge-ondiniged gaye da-ni-minosed weweni i'iw da-bagijiged dibishkoo da-ni-aabajitood da-ni-naadamawaad iniw owiiji-anishinaabeman. Ishke gaye i'iw, mii i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang gegoo, ingiw odaa-wii-manaajitoonaawaa. Ishke nebowa a'aw gidanishinaabeminaan gii-inigaachigaazo. Ishke dash mii imaa biinjina ayaang dibishkoo goopadenindizod inigaawendang. Ishke dash i'iw aanind ezhichiged a'aw Anishinaabe, mii imaa epa'iwed ani-mamood i'iw sa ani-manidoochiged, aanawi ayaang sa imaa da-apiitenimind, da-ganawaabanjigaadenig eni-izhichiged i'iw sa wii-ni-naadamawaad naadamaagoowizid dibishkoo iniw owiiji-anishinaabeman da-wenda-apiitenimigod. Gaawiin i'iw akeyaa gigii-izhi-miinigoowizisiimin i'iw sa da-inaabadak. Mii imaa gigii-miinigoowizimin i'iw da-ni-naadamawang a'aw gidanishinaabeminaan, mii eta-go i'iw ge-inaabajitoopan awiya. Ishke gaye i'iw nindazhindaan i'iw, a'aw Anishinaabe mii imaa gaye ge-ondinigepan gaye da-ni-gikendang weweni gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang. Ishke mii i'iw ge-naadamaagod. Ishke weweni nebowa a'aw gidanishinaabeminaan ogii-waniba'igon i'iw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang. Ishke dash eshkam ani-gikendang bi-azhegiiwemagak i'iw gaa-izhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe da-izhitwaad, mii imaa biinjina ani-izhaamagadinig, mii imaa zakab weweni ani-naadamaagoowizid. Mii-go gaye imaa wii-ni-dazhindamaan gaye i'iw sa gidinwewininaan. Ishke i'iw sa imaa ani-ojibwemod a'aw Anishinaabe ani-dazhindang i'iw. Geget i'iw nebowa ayaamagad imaa meshkawaamagak dibishkoo ge-ni-naadamaagod a'aw Anishinaabe. Gegoo anoonigooyaan, i'iw sa da-ni-zhaaganaashiimoyaan, da-ni-aanikanootamaageyaan imaa eni-dazhinjigaadeg, eni-aanikanootamawag a'aw gidanishinaabeminaan, geget i'iw gagwaadagise, onzaam gaawiin i'iw zhaaganaashiimowin izhi-wawiingeziimagasinoon apii dash i'iw ge-ojibwemod awiya. Ishke nebowa imaa gaawiin, niwaniba'igon imaa aanawi zhaaganaashiimoyaan eni-aanikanootamaageyaan. Ishke dash a'aw Anishinaabe gekendanzig ojibwemowin geget nebowa owaniba'igon imaa eni-dazhinjigaadeg anooj i'iw Anishinaabe gaa-ni-miinigoowizid. Ishke dash mii i'iw ge-wenda-aangwaamitood a'aw Anishinaabe da-ni-gikendang ojibwemowin. Geget i'iw minosemagad ojibwemowin. Geget i'iw nebowa imaa ayaamagad i'iw sa ge-ni-naadamaagod a'aw Anishinaabe ani-gikendang i'iw ojibwemowin. Ishke dash gaye imaa eni-dazhindamaan i'iw, nimiigwechiwi'aag ingiw sa bi-gikinoo'amawijig, ingiw gechi-aya'aawijig. Ishke sa go naa gii-aangwaamitoowaad ingiw gidanishinaabeminaanig gii-mamaanjigonamowaad i'iw. Ishke gaawiin ogii-pagidinaasiwaawaan inow wayaabishkiiwen da-wayezhimigowaad. Mii go mii i'iw anishaa wenji-ayaamang geyaabi inow gaye gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang da-ni-izhichigeyang. Ishke i'iw Misi-zaaga'iganing imaa danakiiyang, ishke mewinzha ishkweyaang gii-aya'aansiwiyaan gii-maadaanagidoonowag ingiw Anishinaabebaneg naa go gaye nigitiziimag, ingiw gaa-nitaawigi'ijig. Ishke dash gaa-ikidowaad: Gego mamooken a'aw wayaabishkiiwed ezhitwaad. Ishke giishpin ani-mamooyan, azhigwa gegoo eni-izhiwebiziyan gaawiin iwidi gidaa-dagoshimoonosiin eni-izhaad a'aw gidanishinaabeminaan gegoo izhiwebizid. Ishke mii i'iw gii-wenda-mashkawaamagad i'iw gaye gaa-izhi-debwetang a'aw Anishinaabe omaa ishkoniganing i'iw Misi-zaaga'iganing ezhi-wiinjigaadeg. Ishke dash mii imaa wenji-ayaamagak nebowa geyaabi ingiw manidoog gaa-ina'oonaawaad inow odanishinaabemiwaan akeyaa da-ni-izhi-bimaadizinid. Ishke dash mii imaa ani-miigwechiwitaagoziyaan naa go gaye imaa ani-miigwechiwi'agwaa ingiw gaa-gikinoo'amawijig gaye. Geget i'iw onaajiwan gaa-izhi-ina'oonwewiziyang anishinaabewiyang. Geget ingiw manidoog ozhawenimaawaan inow odanishinaabemiwaan. Inigokwekamig gaa-miinigoowizing wenda-onaajiwang, ge-ni-maamiinonigoyang, ge-ni-ganawenimigoyang giniigaaniiminaang. Mii gomaa minik ge-inwewetooyaan.